Mo za ngwa kwagh na a tsô tsô, mo za mo wa na da ya ne. Kwagh fe je, ma me kohol a Yesu Kristu, ma me haa di mo, ma me na de wange mo na u me yen. Sha iyange, m da tôô gbuuka wam u dedoo u yange ma keren kwa môm la maa. M da wa di kikya mbi ityô sue maa, da saan ya maa. M da zua gbuuka ne, me hira eren mbia, ma kuma ker je a gba ga, kuma ker je a gba ga. Ka kwagh shon maa i da hingir u gbuuka ne kpa una gbaan ga o. Gbuuka ne lu wam iyol yam ga yô, ken nôngo a mi m fa me bee ve, ma ker je shi a gba ga. Ker je shi a gba ga. Gbuuka ne shi gba ga. I ka je, ne wa gbuuka ngun gbaan, gbuuka ne na ker her a kpa ihusa, ma a kor kôron yam ne, a gande yam ne ga kera hen me. Aluer kpa me wua je wan a tii ne nahan me da ya di wan lu a ma mi ma ka kwagh me fatyô ga. A gbenda me er ga kwagh gbuuka ne cii, m fa ga. Ijem a gbuuka ne me da saa un kpa shi me nenge. Wan tyo gboo shi la, a kange kpa due shi. Na u ga am da nenge i due kpaa. Na me da saa shi la ya, ma me nenge me fa kwagh la. La ga shi u me saa la me nenge ma kange kpa shi me ker. Na me via ga me hide me kuma. Tile tile kon nu ne ne. Ne wa kaan he. Ga yô, m fa eren u ga cii. Ya can a gbuuka ngun zan zan zan. Fine. A de la se ga. Tôô gbuuka ngun na mo taver. Ngun a kwagh ngun ne. Cii ka kwagh mo fatyô. A gande a mi hide a gbuuka ne, me na na or u gbuuka ne. Ina gande. U gban jugh jugh. Cii kila. Nahan budôô mu, ma me haa ki kera ki vihi, ke mande vihi. Kure me haa kera. Kuma ki gen. Cii ki wa mngerem hingen. Alaghga ken mer kin na, han mer wam la ya maa. Er vian ne ga. Ina gbanga. Ka po. Hingen ne a lu er. Ka gbanga ya. Ka di tii la. Ka gande me da yam ugen. Mo na m ya ican a tyôso we zan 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 da hingir or u hen bank. Lu a gbogbo nyar, ya kera panga, a yan u broda. A na mo ga. Ya tôô gbuuka la, m wa me da kôron u broda, a budon u yan. I hingir u mo kpa, mo a yan a ya ican a gbuuka hen. Ma gbuuka wan a lu bute, kape a doo je ne. I hiden a na mo taver gbang, nyema, nyema zwa ma. Hiden u. Kwagh taver, taver, taver. Oyo! Mba hawa ma. Kuwa tsono wo toho we. Oh, mba hawa ma.